सीताराम, जय जोहार संगवारी हो। कइसे हो आप मन? बने बने हवा ना? आशा करत हव कि आप मन बहुत बढ़िया होहा। अउ हमू मन बहुत बढ़िया हन संगवारी हो। अभी सुबह के समय होहे, अभी मतलब 11 बज गए हे और अभी मैं जाने वाला हूँ नहाए बर। और घर के कुछ काम नहीं होहे, सिर्फ मैं सुबह उठ के नाश्ता बनाए हव और नाश्ता बनाए हव तो मोर साथ कुछ हादसा होइस हे, जो कि बहुत ही खतरनाक रहिस हे, है ना। अउ देख सकत हो आप मन, ये दे निशान पड़ चुके हे। तो ये मन हरे तेल के छींटा, मैं बनाए हव सुबह पकौड़ा, तो तेल ह छिटक के, ये देखो, यहाँ पास भी दाना टाइप के दिखत होही, यहाँ पास भी, और देदी बर भी हो रहिस हे। तो एमा चेहरा म कम छिटके हे, तीन चार जगह बस चेहरा म छिटके हे, देमा छिटकिस ज़्यादा, अउ हाथ म पूरा, हाथ म सबसे ज़्यादा छिटकिस हे। पता नहीं, दू बार हो गए मोला भजिया बनात, अभी घर गे रहे हों तो उहों बनाए हों, तो उहों फूटिस हवय भजिया ह, अउ ये दे आज बनाए हों तो आजो फूटिस हवय। तो आज हाथ में ना सबसे ज़्यादा पड़े रहिस हे एमा पूरा, तो एमा एक भी निशान नहीं दिखत हे। फेस म हल्का हल्का एमा कम पड़े हे ना, अउ एमा ज़्यादा पड़ गे हे, मतलब ये जगह ज़्यादा सेंसिटिव हे शायद, तो अजीब दिखत हे। देखो, मैं डर चुके हव, अब मैं कभू मत बनाता, ऐसा लागत हे। अच्छा नहीं लगे यार, एकदम खुशी खुशी बनाबे, और कुछ भी हो जाथे ना हादसा, मतलब पैर के नीचे मा रहिथे, है ना, दुर्घटना, कभी भी कुछ भी हो सकत हे। मतलब डर लगत हे मोला खाना वाना बनाए बर। हाँ, जलत हे। कुछ लगाए नहीं हो, समझ नहीं आइस हे, वैसे घी वगैरह लगाथे कहिथे, तो मैं ध्यान नहीं दिए। लगा लेना रिहिस ना, तो इतका नहीं होतिस। ये ह छीलही, बेकार दिखही ना। आज मस्त हवा करत हे बाहर मा, तो दरवाजा फटफट फटफट बजत हे। ए मेर के दरवाजा ना थोड़ा से अजीब हे सामने के। ये देखो, यही बस हे। अउ ये बीच में वो चीज रहिथे ना, अइसे घुसाए के, तो मस्त ऐसे चिपक जातिस हे, तो ज्यादा हिलतिस डुलतिस नहीं। अउ कई बार दिन मैं बंद कर दिए हूँ कहिथों, ऐसे हो हो के ना हवा में खुल जाए रहिथे, पता भी नहीं चले। तो थोड़ा सा डर लगथे ए मेर के दरवाजा ह मोला, ओकरे वजह से मैं बार बार चेक करत रहिथंव यहाँ पास के दरवाजा। तो अभी मैं अकेली हूँ घर में। जीतू जी कहिस हे चल घूम के आबो अइसे करके, लेकिन मैं ही नहीं गे हूँ, मन नहीं लगिस जाए के। तो अभी जात हूँ मैं नहा के आहूँ, ओकर बाद फिर खाना बनाबो। ठीक से नींद नहीं पड़त हे, दो तीन दिन हो गए, है ना। जीतू जी लेट लेट से आथे, तो आज तो 2:30 बजे आए रहिस हे। मैं सुबह टाइम मुश्किल से मुश्किल अगर कतनो लेट से भी उठूँ ना, तो ऐसे नहीं कि 10-11 बजे तक ले नींद पड़े रहे, ऐसे नहीं होए, 8 बजे तक नींद खुल ही जाथे। तो चलो ठीक है, ज़्यादा बात ना करते हुए नहा के आथन, फिर किचन ड्यूटी म लगबो संगवारी हो। और आज जीतू जी बोले हे कि वो शॉपिंग कराही, तो थोड़ा से खुशी हे शॉपिंग करे के। बाकी ये सुबह सुबह आज जौन कुछ भी होइस, तेकर से मोर मूड खराब हो चुके हे अभी। बहुत बेकार दिखत हे एकदम बग बग ले। तो भगवान के कृपा हे, भगवान के बहुत बहुत धन्यवाद, जेन हा बहुत बड़े हादसा होए से बचा लिस, है ना। खतरा ये सब ना, तेल वेल के काम करना ना बहुत बेकार चीज हे। कुछ भी बनाबे एकदम भड़ाक से फूटे ल करथे, जना मना बम हे तैसे। अच्छा हाँ, चिंटू ल लेके गए ना जीतू जी ह, तो ओला ना थोड़ा सा घुमाए लेके गे रहिस हे गार्डन, और वहाँ से वीडियो कॉल करे रहिस हे। तो देखे हँव मैं, मस्त खेलत रहिस चिंटू ह। और आही तो फिर मिलात हूँ आप मन ल ओकर मन से, और का बनाबो, कैसे, काए, आज कुछ अच्छा बनाने का प्लान है, है ना? तो फिर मिलते हैं बाद में गाइस। तो संगवारी हो, अभी 1 बज के 5 मिनट हो चुके हे और थोड़ा भूख भी लगत हे और साथ ही साथ ना सिर भारी भी लगत हे, नींद भी लग के लगत हे। अउ बिस्तर मा जहाँ जाबे ला तहाँ नींद नहीं पड़े, मोबाइल मा हाथ जाथे। तो ये देख सकते हो सब्जी, जो कि स्पेशल सब्जी आज बनी कढ़ी की। ये देखो, इतना प्यारा लग रहा है, बैक कैमरा से दिखाऊँ। ये देखो, तब मस्त दिखत हे। यही सब्जी के बात करत रहे मैं कि कुछ स्पेशल बनही करके ना, तो कढ़ी के बारे में ही बात करत रहे। खाना मैं बना दिए रहे हूँ, जीतू जी सब्जी ल बनाइस हे, मैं ओला बोले हूँ कि महूँ ला मतलब अच्छा नहीं लगत हे, तो हेल्प कर दे करके, तो बनाइस हे। और बर्तन ला सब ला साथ ही साथ में धो दिए हूँ, अभी सिर्फ खाबो ओही बस बर्तन बचही। तो अभी बर्तन धोए के टेंशन नहीं है। कचरा भी मोला फेंके जाना है, ते बर रखा है बाल्टी में। तो थोड़ा देर के बाद जब अभी चिंटू ल नहवात हे, वो अपनो नहात हे, ओमन नहा के आही, तो फिर मैं अभी चिंटू ल रेडी करूँ, वो नहा के आ जाही जीतू जी ह, तो फिर एक साथ मिलके हमन हा खाबो खाना। और मिलहूँ मैं, है ना, आप मन से बाद मा संगवारी। कपड़ा भी सुखाए जाना है यार छत मा, मौसम तो बदली कर दिए है उधर। और जीतू जी ला आन दे, फिर ओकर सामने बात करबो, मजा आही। ओमन वो कुछ स्पेशल लाए हे रात कन के, जेला मैं हा नहीं लिए रहे हूँ ओकर से, रख दे कहि के कह दिए हूँ, तो फिर दिखाहूँ आप मन ला ओकर सामने, ठीक है, आन दे ओकर बाद। तो संगवारी हो, अभी मैं रेडी होत हूँ घूमे जाए बर, जैसे कि जीतू जी बोले रहिस हे शॉपिंग कराहूँ करके। कंघी करे बचे हे, सोचा था बाल खुला रखूँ, लेकिन बाल खुला करे के लायक नहीं है, है ना, उतना भी बुरा नहीं है, लेकिन मैं कंफर्टेबल नहीं रहूँ। पता चला तो गाड़ी में उड़ाए लगी जो भूतनीन बरोबर, है ना। तो थोड़ा देर तक घर में खुला रखा था, बाहर निकलूँ तो बांध लूँ बाल ला, ठीक है। और चलो, मैं वो स्पेशल चीज ला भी आप मन ला दिखा देता हूँ, है ना। फ्रिज खोलना पड़ेगा, फ्रिज में है, कुछ खाने पीने का सामान नहीं है ना, ये मत सोचना। तारा! अरे, फूल ही झड़ गया। तारा! ये देखो कितना खूबसूरत, एकदम ठंडा ठंडा, आइज में लगाना चाहिए। तो मौसम होए लगिस अभी खराब। मैं थोड़ा एक आगू था रील्स बना लेता हूँ फ्लावर के साथ ना, फिर मिलता हूँ आप मन से। हाँ, इतने लोग रहे ना। कपड़ा रखे, हम सब कोई जाते हैं। एक मिनट, क्वालिटी। और दिखाइए ना। बेटू, यहाँ पे बैठो आप, यहाँ पे। ये पकड़ो, अंब्रेला पकड़ो और बैठो यहाँ। Sit down. मैं जात हूँ, बाय बाय। मैं जात हूँ, बाय बाय। चलो, कितना भीड़ हो गया है। हेलो लाला, कैसे चुप बैठे हो? मोबाइल देखत रहिस, मांगे हौं त दे दिस मोला चुपचाप। तो ये देखो, हम लोग लेके आए हैं तकिया, जो कि 100 के दो ठो, 150 के दो ठो देत रहिस, त हमन 150 वाले में लाए हैं। तो ए दो ठो हे, एला खोलहूँ अभी। और ए वाले बैग लिए हाँ, कोनो कति आए जाए बर नहीं रहिस ना बैग, तो ए कलर के लिए। दिखाओ अपना परिंदा, दिखाओ। ऐसे रखो ना, हवा चल रही है, देखना उड़ेगा मस्त। देखना, ऐसे हवा की तरफ ऐसे उल्टा रखना चाहिए, तो घूमता है। हवा करो भाई, हवा करो। हवा ही नहीं आ रही क्या? ये देखो कैसे चल रही है, है ना? 1 सेकंड, फैन की तरफ रखेंगे। अरे, ऐसे नहीं चलेगा बेटू, देखना, यहाँ पर हवा आएगी तो देखना, फरफर फरफर चलेगा। हाँ? मैंने मोबाइल में चार्ली चार्ली देखा। चार्ली चार्ली क्यों देखे मम्मा? पेंसिल को ऐसे रखते हैं। हाँ। हाँ। जब आती है तो पेंसिल घूमने लग जाता है। तकिया ला भी मैं खोलत हौं। और बेबी मेरी, दिखाना लाला तो कैसे करते रहते हो, देख ना मोबाइल ला देख के इसने करत रहिथे। तो एमन ला मैं अभी नहीं जमात हूँ, कल पूरा घर के साफ सफाई करहूँ, आज नहीं करूँ। तो एमन ला जस के तस ऐसे रख दे रहिथों मैं। आज एकर मारे सोए ल नहीं मिलिस चिटल्लू के मारे। सो जा रे, सो जा रे कहे हौं, सोबे नहीं करिस हे, सो सो था उठ गिस हे। हमन ला उठा के, मतलब मोला उठा के, ओकर डैड ह तो सोचत रहिस हे मैं ह उठ गे हवों, तो हम सो गे रहिस हे बिटिया है, ताहन फिर मैं ह सोच रही हूँ। ऐसा करना बेटू। तो अभी मैं ह बनाए जात हूँ रोटी, रोटी बनाऊंगी अऊ चिकन सब्जी बनत हे आज। चलो दिखात हूँ आप मन ला जी। ला, ला, ला। ये देखो। हाँ, पता है मुझे। तो आज तो ना एक नंबर के हवा चलत हे, तो ओखर वजह से ना थोड़ा सा खिड़की ला बंद करके रखे हन, ताकि एती बर हवा मत आए। कितना मस्त दिखत हे ना अभी बैकग्राउंड ह, एकदम सुंदर फोटो खिंचवाए के लाइक। तो सब्जी बन जाही ना, मतलब बने बने के पारी आही, तो फिर रोटी बनाहूँ। लाला हर रोटी के साथ खाहूँ कहिस हे, और सुबह के खाना ह बचे हे, तो खाना ला मैं खाहूँ और एमन बाप बेटा रोटी खाही। ठीक संगवारी हो, तो ना मिलथन हमन बाद मा। और एती बर देखो, दोनों बाप बेटा खड़े हे यहाँ पास, और जैसे जैसे जीतू जी खड़े रहिस, वैसे ही सेम चिंटू भी खड़े रहिस हे। और बचपन से ही जैसे बाप सोए, वैसे ही बेटा भी सोए। त जैसे जैसे ना, मतलब कई ठो चीज ह मैच खाथे, त ओही चीज ला मैं दिखाना चाहत रहे हूँ। और जैसे ही मैं वीडियो बनाना स्टार्ट करे हूँ, चिंटू एती ओती भागे लगिस हे, तो वीडियो अच्छा से नहीं बन पाइस हे। जेन चीज मैं दिखाना चाहत रहे हूँ। देखो चिंटू कैसे मटकाए लगिस अपन कमर ला। त चलो फेर, जानत रहिस ना चिंटू ह कि अभी वीडियो बनत हे करके, त थोड़ा मस्ती करत हे। त आज के वीडियो बस यहीं तक रहिस हे, और मिलथन फेर आप मन से दूसरा व्लॉग में। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो।